An ti lendi-la, ou ka ouvè zyé a'w é ou sòti an kabann a'w. Prèmyé biten ou ka fè, a pa gadé'w adan glas-la, mé di Bondyé mèsi, ou fè mwen gras. É la, an pé priyé pou tout klan, pou tout pèp, pou tout ras, é plis ankò pou séla ki ja fè mwen plis ki kras, pou séla ki malad an lopital oubyen ki si plas, pou séla ki lajòl, pou séla ki ka vwè mizè, pou séla ki pèd travay, é pou onlo dòt moun, pou tout kalité moun. Nou ka priyé menm pou lènmi an nou. Séla ki fè nou kras, sé moun ki lènmi an nou. É adan lapriyè-lasa, sé konsi nou ka di Bondyé osi, é Bondyé, di yo bonjou osi pou mwen. É si sé pandan lannuit kè ou ka palé ba yo, di yo bonswa pou mwen. Di yo kè mwen enmé yo osi. Mwen enmé yo tout, menm séla ki pa enmé mwen ankò. É tout sé moun-la kon an ka di'w la, k'an ka priyé pou yo, an pa menm konnèt yo. É wi, lajouné-la ka konmansé byen konsa, lè ou adan lapè èvè vou menm, mé osi an lapè èvè lézòt. Bib-la ka di'w sa, otan kè sa ka dépann dè vou, kè ou twouvé'w an lapè èvè tout moun. Alòs, on bèl bonjou pou zòt tout ki ka kouté si RVM, é kon zò konprann, si sé lèswa, on bèl bonswa. Jean-Pierre la épi zòt, nou ka kontinyé adan lèson-la, adan étid-la, é nou jòdi lendi 12 désanm 2022, nou kay vwè kò-la on tanp, kò-la on tanp. É nou ka fè on ti déviré adan paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Kè Bondyé-la ki sé lapè sanktifyé zòt li menm tout antyé, kè tou sa kè zòt yé, lèspri, nanm é kò, kè zòt kenbé'y tèk pou jou a avènman a Sényè Jézi Kris an nou. 1 Tésalonisyen 5, vèsé 23, vèsyon Kolonb la. Annou tonbé adan zèl a Bondyé, adan lapriyè-la. Papa, menm dé biten ki senp, moun pa vé kwè sa. É sa valab osi pou kò-la, pou jan moun ka vwè kò-la. É an pé di kè onlo ka défann kò é nanm kè kò-la sé ta yo, kè yo ka fè sa yo vé. Mé adan lèson-lasa, ou ké di nou ka kò-la yé pou bon, é ki konpòtasyon nou dwètèt tini parapòt a kò-lasa ki pa tan nou. Mèsi dè ouvè zyé an nou. É an pé ké di tou sa ki poko konprann sa, ba kò a yo bann pou konprann sa. Paskè chak moun kay a vitès a'y. Mé kè zòt lésé sa monté an lèspri a zòt, kè nou lésé sa monté an lèspri an nou. É konsa nou pé tadé a admèt vérité-lasa é fè sa ki fo lè nou sav sa, lè nou konprann sa. An priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Téyori-la ki ka admèt koègzistans-la antrè on kò ki ka mò épi on nanm ki pa ka mò, ében, sa débouché si dé téyori ki diféran si kò a kréyati kè nou yé. An pé ba'w ka a sé filozòf grèk a Lantikité-la. Pou yo, kò a kréyati-la kè nou yé, ében, sé té lajòl a nanm-la. Nanm-la ki té ka twouvé'y lagé lè ou vwè kè nou mò. É kon on répétisyon ki fèt dè nosyon payèn-lasa, onlo krétyen jòdijou ka kwè kè kò-la, sé la kè nanm-la ki pa ka mò la ka rèsté pou on ti tak tan. Nanm-la ki ké twouvé'y réentégré adan kò-la pou rézirèksyon-la. Adan opozisyon épi lidé-lasa, sé pantéyis-la, yo ka ba kò-la a kréyati kè nou sé on karaktè sakré. Yo ka kwè kè Bondyé é linivè-la, yo ka fè yonn. Pou yo, tout biten sé Bondyé. É kò-la a kréyati-la kè nou yé la, ében, i ka fè pati dè nati divin inivèsèl-la. Piskè tou sa kè nou ka tann alantou an nou, i opozé a sa kè kò-la yé, si nati a kò-la, ében, nou dwètèt rèsté solid si sa ka Bib-la ka aprann nou si nati a imanité-la. Nou ké li 1 Korentyen 6, vèsé 19 é 20, mé osi 1 Korentyen 10, vèsé 31. É kèsyon-la pou nou pozé nou la, sé lè ou konprann kè kò an nou ka twouvé sé tanp a Bondyé é tanp a Sentèspri-la, ki mannyè sa pé aji si jan nou ka viv la, é sa an mannyè pozitif? Alòs, annou li sa. 1 Korentyen 6, vèsé 19 é 20. Èskè zòt pa sav kè kò a zòt sé tanp a Sentèspri-la, ki ka twouvé'y andidan a zòt, kè zòt risivwè dè Bondyé, é kè an pon jan zòt pa pwòp pwopriyété a zòt? Paskè sé a on pri ki ho kè zòt twouvé zòt sové. Alòs, voyé glwa monté pou Bondyé adan kò a zòt é adan èspri a zòt, ki sé pwopriyété a Bondyé. 1 Korentyen 10, vèsé 31, li ka di nou sa: Konsa, kè zòt ka manjé, kè zòt ka bwè, oben kèlkanswa sa kè zòt ka fè, fè tou sa pou glwa a Bondyé. Adan é Èv, yo twouvé yo fèt pòtré kraché a Bondyé é ka sanm li. Jénèz 1, vèsé 26 a 27, i ka di nou sa. Apré sa, Bondyé di: Annou fè nonm-la pòtré kraché an nou, ka sanm nou, é kè'y dominé si sé pwason-la ki adan lanmè-la, si sé zozyo-la ki an syèl-la, si sé chèptèl-la, si tout latè-la, é si tout sé rèptil-la ki ka déplasé yo si vant-la, si latè-la. Bondyé kréyé nonm-la pòtré kraché a'y. I kréyé'y pòtré kraché a Bondyé. I kréyé nonm-la é fanm-la. Pòtré kraché a Bondyé-la é ka sanm li lasa, ében, ou té ka twouvé'y non sèlman adan karaktè a yo, mé osi jan ou té ka vwè yo adan kò a yo. Mé kon imaj-lasa twouvé'y plen tach é menm maské pa prézans a péché-la, travay a rédanpsyon-la, ében, sé dè rèstoré sé kréyati-la jan kè yo té yé o koumansman. É sa valab osi pou santé fizik a yo, otan kè sa pé fèt pou dé kréyati ki pé pa vansé owa pyébwa a lavi-la. Rèstorasyon-lasa sé on travay ki ké fèt pou tout lavi-la. É i ké arèsté anki lè ou vwè Jézi ké déviré. Lè ou vwè kè kò-la ki ka pouri ké abiyé'y pou pa janmen pouri, é kè kò-la ki ka mò la ké abiyé'y dè on kò ki pé ké janmen mò. 1 Korentyen 15, vèsé 53 é 54. Kouté sa kè apòt Jan la ka ékri pou frè a'y Gayòs. Byennémé, sa kè mwen anvi, sé kè'w pwospéré toupatou é kè'w tini on bon lasanté, kon nanm a'w li osi ka pwospéré. 2 Jan 1, vèsé 2. Si nou ka rikonnèt kè on kréyati sé on linité kè ou pé pa séparé, é kè rèlijyon-lasa tini andidan tou sa ki ka rapòté a lavi a kréyati-la, alòs nou dwètèt osi konsidéré santé a kò an nou kon on rèsponsabilité sakré. Nou dwètèt lésé nou menné pa prensip enspiré-la ki ka di: Konsa, kè zòt ka manjé, kè zòt ka bwè, oben kèlkanswa sa kè zòt ka fè, adan tou sa kè zòt ka fè, Bondyé dwètèt twouvé'y glorifyé. 1 Korentyen 10, vèsé 31 la. Mé kè zòt pa oubliyé kè nou ka viv ankò asi on latè, la ou vwè kè, menm lè ou ka vwè nou ka bay méyè-la adan sa kè nou ka fè, é on kad a péchè, péchè kè nou yé. Alòs, annou fè Bondyé konfyans. Annou bay méyè-la dè nou menm. É annou lésé tou sa kè sa ké bay pou Bondyé. Mé wi, paskè dè nou menm, nou pé pa fè ayen, sé Bondyé ki ka fè. Alòs, pou fè on ti mach aryè si sa kè nou ja vwè la, nou konprann kè nou, kréyati, nou fèt épi chè. Jénèz 6, vèsé 3 ka di nou sa. Alòs, Létènèl di: Lèspri an mwen pé ké rèsté pou tout tan adan nonm-la, paskè nonm-la ka twouvé i sé anki chè, é kè i ké pé viv jiska 120 lanné. É wi, kréyati kè nou sé, nou sé osi pousyè, pousyè ki sòti atè-la. É adan pousyè-la nou ké ritouné, Jénèz 3, vèsé 19. É wi, sé épi swé a fon a'w kè ou ké manjé pen a'w, jiskatan kè ou ritouné adan latè. Sé la kè ou sòti, paskè ou sé pousyè, é kè ou ké ritouné adan pousyè-la. Prensip-lasa ka fè nou konprann kè nou frajil é nou ka mò. Malgré sa, Pòl ka di sé kwayan-la: Fòs, fòs, pou kè zòt twouvé zòt plen épi Lèspri-la, pou kè zòt sèvi é glorifyé Bondyé adan kò a zòt. Zòt pa sav sa? Kò a zòt sé sanktyè a Lèspri Sen la ki andidan a zòt, é kè zòt ka tyenn sa dè Bondyé. Sa kè zòt yé a pa menm ta zòt, paskè Bondyé péyé sa chè pou achté zòt. Alòs, glorifyé Bondyé adan kò a zòt, 1 Korentyen 6, 19 a 20. Apré sa, Pòl ka ban nou èsplikasyon pou kisa nou si latè-la. Konsa, kè zòt ka manjé, kè zòt ka bwè, oubyen kè zòt ka fè kèk dòt biten, fè tou sa pou glwa a Bondyé, 1 Korentyen 10, vèsé 31 la. Sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Oditè RVM, annou priyé èvè mwen. Papa Bondyé, mèsi anpil pou lèson-lasa. Mèsi paskè ou fè nou konprann kijan nou fèt, kijan kè nou ka sanm vou, kijan nou sé pòtré kraché a'w. É si sé sa kè nou yé, nou dwètèt kawbiré a ésans a'w. Ésans a'w sé lanmou, sé lapè, sé tou sa. É kò an nou, nou dwètèt trété an konsékans. Kò nou pa la pou nou sa bwè tou sa ki tini a bwè. Kò nou pa la pou nou sa manjé tou sa ki tini a manjé. É kèlkanswa tou sa kè nou pé fè, fo kè sé vou ki douvan. I fo kè sé pou glwa a'w. A pa mwen ki ka viv, sé Kris ki ka viv an mwen. An sé on dòt kréyati. Mèsi, Papa, pou jan kè ou fè nou é jan kè ou bizwen kè nou ritwouvé jan kè nou té yé avan kè péché-la débaké. Ayen pé ké anpéché ou fè sa ou komansé, si a pa dòt ki nou menm. Mèsi, Papa, pou sa kè ou ké aprann nou si ou gadé nou vivan pou dèmen, sipètadyé, nou tout ki la ka kouté la. Branché si radyo-la, Radyo Vi Méyè. Asiréman, a pa enki lèson-lasa ou ké ban nou a aprann, si an pé di sa, pandan lajouné-la, an asiré kè ou ké enspiré nou pou dòt biten ankò. Annou rèsté an kontak épi'w, é kon an té ka di on fwa adan on powèm kan lan té ka fini, ében, an pé apliké jòdi-la pou lèson-la é plen dòt biten. Pou démaré lajouné a'w, rèsté an kontak épi Bondyé, paskè si ou an kontak épi Bondyé, ou ké toujou fè démaré. Ou pé ké bizwen pon gòjèt é ou pé lésé pon moun ba'w gòjèt nonplis. Mèsi, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.